छिपि जाए हो, करिया साड़ी लई दा बालम, कमर में छिपि जाए हो। अरे मोर मइया रे, अरे मोर मइया रे, अरे मोर मइया रे दादा, अरे बड़की जिज्जी, अरे बड़की जिज्जी, दादा रे बाप। का होइगा रे दखिनहिया, का होइगा? अरे बाप रे बाप, लागत बाटे हमरे गउँवा में केहू मरिगा दादा। अरे बाप, लागत बाटे हमरे गउँवा में केहू मरिगा, जवान जुहा। एतना हहन डखान हमार देवरनिया दौरि के आइस, अरे बाप रे बाप। लागत वही ठंडी म केहू चल बसा, अरे मोर मइया रे। अरे बाप दखिनहिया, अरे दादा जल्दी बता, जल्दी बता रे दादा, नाई मोर बीपी हाई होइ जाई रे, जल्दी बोल, का होइगा दादा रे बाप। अरे मोरे जिज्जी, केहू मरा नाई बा दादा, केहू मरा नाई बाटे, लेकिन गंजी, अरे जिज्जी गंजी, अरे मोरे जिज्जी गंजी, दादा गंजी। हाँ? गंजी? कैसन गंजी रे? भतार काटो नहीं के साफ साफ बताओ, गंजी गंजी जन चिल्लात बाटिउ, समझिउ? हमरा समझ में नाई आवत बा, निक से बताओ, खुद बताओ। हमारे जिज्जी गंजी, गजब होइगा दादा, गजब होइगा, अरे मोरी मइया गजब होइगा। जिंदगी में पहली बार जिज्जी गंजी, गंजी, जिज्जी गंजी देखेन, गंजी एतना कुलिए दादा। अरे मोर मइया रे बाप, चक्कर आइगा हमारे जिज्जी, चक्कर। कहाँ देखि के आवत बाटे रे, एतना गंजी, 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 गंजी चिल्लात बाटे? हम तो केहू केहू मरी वरी गए बाटे। अरे साफ साफ बताओ, पही बतिया तोर समझ में नाई आवत बाटे, समझे? ई मेर हाँ हाँ दखाने आवत बाटे कि देखि के जू है दासी जाए। अबे हमार कहूँ बीपी उपी हाई होइ जाए अउर यही जवानी में हमार हार्ट अटैक आइ जाए ठंडी में, तब का करब हम? अरे हमारे जिज्जी, अरे हमारे जिज्जी गंजी, अरे हमारे जिज्जी, ललकी के खेतवा में जिज्जी गए रहन दादा, एतना गंजी जिज्जी, एतना गंजी, अरे बाप रे बाप, देख के जिज्जी हमरे चक्कर आइगा, चक्कर। हाँ? ललकी के खेतवा में गंजी? हो देखा दादा, लेकिन भतार काटी घुघटारी। अरे भतार काटी घुघटारी, कहियो ओकरे मुँह से सुनान नाई कि खेत में गंजी बोए हई। हमरे घरे नून, तेल, हरदी, मरचा, अचार, कुल चीज, यहाँ तक कि खानवो माँगे चली आवत हई, लेकिन वह घुघटारो जौन बाटी करियठा, तनिका कहियो चेताई नाई कि हमरे खेत में जिज्जी गंजी बोअल बाटे। चल, चल ले बहिनी, चल दखिनहिया, चल। चल, झउआ लइले, आ सुइला लइले, चल, सारा गंजी खोदि लावल जाई। जनते है ये? गंजी तो हमें बहुत ही नीक लागत है, बहुत नीक लागत बा। हाँ, वैसे जरा जाए 50 रुपया, 60 रुपया किलो बाटे। अउर चला, जब ललकी के खेतवा में बाटे ही, तो चला खोदि लावा जाए। हाँ, का करी है, उतना कुलिया खाए ले है कहूँ? चला, चुप्पे से खोदि लावा जा बहिनी। चला, भले बताई दिहू, भतार काटी झुट्ठिनिया कहियो नाई बताई, चर्चिस नाई कहियो, ई कुल बात गंजी संजी के बारे में। अरे हमारे जिज्जी, देखबू गंजिया जौने तो खुश होइ जाबू जिज्जी, खुश। आई कुल गंजी नाई हुए, भसभसहिया गंजी हुए जिज्जी, खाए ले तो भसर भसर हुए, लाल लाल खेतवा पूरा लाल लरी लागल बा जिज्जी। अहे जिज्जी, दियर ना करो, नाई घुघटारी ना चक्कर पे चक्कर लगावा करत ही, कहूँ देख ली जिज्जी तो लहलह पीठ के गरियाई। तो चलो जिज्जी, दियर ना करो, चलो जल्दी से खेतवा में चलो देखाई जिज्जी, हम तो देखि का चक्कर आइगा हमरे, चलो तुहे हम देखाई। अरे मोरी मइया रे मइया, अरे मोरे बप्पा रे बप्पा, एतना कुल गंजी, अरे बाप रे बाप, हमरे मुँह में पानी आवत, अरे बाप, अरे बाप रे बाप, ये त ललकी भतार काटी घुघटारी करियठी, त कहियो बताइस नाई कि जिज्जी हमरे खेतवा में गंजी बाटे। अरे हमार बहिनी, चलो जल्दी जल्दी खोद लिया जाए, कुल खोदे हई मनो, खोदे ही बहिनी, खाली भरि भरि लइके जाए का। चल ले दखिनहिया, चल जल्दी जल्दी भरि लिया जाए, नाई कहूँ से सूँघ सांगे भतार काटी आके पहुँच जाई अउर हमरन का चोरियो में लाला परि जाई। हाँ, यसो तो गंजी हमरे यस खाब, यस खाब कि का बताई। जिज्जी दियर ना करो, नाई कहूँ से घुघटारी आके पहुँची अब्बे। हाँ, झपर झपर, जनते हो, लब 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 लब, एक गोड़ यहाँ, एक गोड़ वहाँ। कतना जल्दी जल्दी कुल करती हई। अहे जिज्जी, यसो तो सही कहती हई, एतना मजा आई जिज्जी भसर भसर गंजी खात कि का बताई। जौन दिन जिज्जी भूखी उखी रहा, तौन दिन नाई खाए जात है। हाँ, वैसे गटइया काँटा होइ जात है, दिन भर निराजल रहा। अहे जिज्जी, भिन्नही के जुन्नी उठा जाई सूत के, बुरुस मंजन कई के, नहाई धोई के, अउ जिज्जी थरिया में गंजी लइके, अउ बैठ के खावा जाई जिज्जी। अरे वाह रे बाप, यही लागे से जिज्जी हमरे मुँह में पनिया आवत बाटे, यही लागे से। अरे हमारे जिज्जी, अरे देखि ललकी भतार काटी कहियो नाई कहिस जिज्जी, कहियो नाई कही। हमरे घरे देखती है दूध दही रोज पहुँची रहत ही कटोरा लइके। हाँ, मरचा आने, लहसुन आने, धनिया आने जिज्जी, लेकिन भतार काटी आपन चिजिया नाई देती ही। अहे जिज्जी, दियर ना करो जिज्जी, जल्दी से चलो जिज्जी, जल्दी से भरि लिया गंजिया, नाई भतार काटी पहुँच जाई आई के। हे जिज्जी, अब ज्यादा लालच ना करो, देखो जाओ जिज्जी, झउआ भरि गए बाटे। अब जल्दी से मुड़े प उठाओ जिज्जी, अउर लइके यहाँ से भागो, नाई से कहूँ से घुघटारी आई के पहुँच जाई जिज्जी, तो कुल चोरी में हमरन का ऊपर जाई, जानत ही लाला परि जाई लाला, यक्को न खाए के मिली जिज्जी। हाँ, ऐसे जिज्जी देखो खोद के एतना कुल पाइ गई, 10-20 किलो गंजी, वस बजारी से केतना मंगउतिउ जिज्जी, 50-60 रुपया किलो, बहुत मंगाई लेती, 1 किलो 2 किलो मंगाई लेती, ऐसे जिज्जी, ऐसे ज्यादा केतना मंगउतिउ, तिल उलो तो मंगावे के रहत है, भियली, तिल, भूजा, रामदाना, मूंगफली कुल मंगाओ जिज्जी, बड़ा रुपया लाग जाता है। ए जिज्जी, गंजिया के तो रीत होइ गए, जाने ले चोराई के हमरे लाई चलित है। हे कवन हुआ रे, रुक जा, हे कवन हुआ, कवन हुआ हमार गंजिया खोदि के लइका जात बाटी? हे भतार काटो लोगन, हे भतार काटो लोगन, तोही खत्ती गंजिया बोए रहन, तोही खत्ती गंजिया बोए रहन हो? तोहार दादा बोए रहे आई का, कि तोहार भतार बोए रहे, कि तोहार भतार बोए रहे, खोदि के लइका जाती हिउ? रुको, रुको, हम आई थे, रुकी रहा भतार काटो लोगन। ए हमारे जिज्जी, अरे हमारे जिज्जी, घुघटारी पहुँचि गई, कलूटी हो, घुघटारी पहुँचि गई। हे जिज्जी, एक काम करो, पीछे घुमड़ के देखो ना, जल्दी जल्दी लइके निकर चलो। अब बगिया के नहीं, गन्ना के बीच कहीं निकर जावा जाए जिज्जी, नहीं कहूँ गन्ने उन्ने में लुकाए जावा जाए जिज्जी। ई भतार काटी देखी ना पावे, ई भतार काटी कलूटी का चापटा रही, हमरे यहाँ निकाल लिया जाए जिज्जी। और जल्दी जल्दी चलो जिज्जी, गरहू दिया है, हल्लुक करो, हल्लुक करो जिज्जी, तर जल्दी जल्दी चलो जिज्जी, आज इज्जत का बात है, नहीं गाँव भर में बदनाम होइ जावा जाए जिज्जी। के नहीं कौनो चीज रहत चोरावत ही जिज्जी, अउर बढ़ो बढ़ो जल्दी, जल्दी बढ़ो जिज्जी। सही कहे दखिनहिया, सही कहे। जल्दी जल्दी चल, है गन्ना पीछे कहीं, जल्दी चल। आज तो बहुत मजा आई खात, अरे बाप रे बाप, ही लागे मुँह में पानी आवत बाटे। अरे भतार काटा मोटको, जल्दी जल्दी चलो, जल्दी जल्दी चलो, पिछवा दौरत आवती बाटी दादा ललकी ललकी। अरे दादा घुघटारी दौरत आवती, मोटकी भतार काटी जौन बाटी गए रहिया भैंसिया, तौन दौरी नहीं पावत ही, चली नहीं पावत ही। अतना खुशी मारे निहाली मोची द्वार का चलती, खोड़ा दाँत देखावती। अरे भतार काटा, चलो जल्दी से, नहीं बतहरे ना तो हमहू बेइज्जत होइ जाबे। हाँ।